Nao anih pô phat kđi hăng pơdah kơ tơlơi hriă phung Yuăn ngă sat djăp tơpul djuê ana. Kơ tơlơi arăng ngă sat ƀing tơpul đăo, leh kơ tơlơi arăng ngă sat ƀing tơlơi gum gôp hăng tơlơi geh găl tơlơi bhiăn mnuih. Yua anăn, hrơi anei mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang khăp iêng. Mơi lu bruă, mơi tui duah, tui sem, tui dlăng, kơ bruă hlâo dih. Jing hrơi anei lĕ, jing lơ 28. Blan kjuh, thŭn 2022 anei. Yua anăn tơlơi anei yua kơ lĕ. Sui blan, sui hrơi, leh ta ƀuh. Kơ lĕ mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang ta, dôk pơdah bruă. Ƀing arăng ka thâo ƀuh klă. Leh kăn thâo ten lei. Yua kơ lĕ, yua mnêč phung Yuăn anei, ñu kra hriă, lu kra hriă mnêč. Ih nao lăn anei, ñu lĕ nao lăn dih. Ih nao lăn dih, ñu lĕ lăn dih. Ih lĕ tôn giáo, ñu tôn giáo tự do leh, ñu lĕ. Ih nao nhân quyền, ñu lĕ nhân quyền tự do mơ̆n. Yua či ƀai lĕ, ră anei ñu mdêč mdar lu hriă. Anăn yơh, arăng brei ñu yua anăn. Hướng về hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anei. Leh dơ̆ng mơ̆ng anăn hướng về hội nghị thượng đỉnh tuổi trẻ, leh dơ̆ng các nước mơ̆ng lăn ala anei tar ƀar mnuih, tar ƀar tơpul. Brei arăng pơdah leh pih păng ƀuh rup kơ ñu ngă sat anăn. Ƀing cộng sản Việt Nam, kâo lĕ anăn, brei ƀuh klă. Ih knŏng hiăp mbah đuč, ñu mâo huĭ ih sa mta lĕ kơ tui lei ñu kiăng ngă ih, ñu kiăng mă čăm ih čăm, ñu kiăng pơdjai ih pơdjai tui hlue. Yua kơ lĕ, ñu ƀuh ih ƀu mâo rup, ih mâo lên tiếng ñu ôh jing. Knŏng ih hiăp đuč. Ih ƀuh yơh. Khă dah ñu djă thŏng ñu tlŏ mnuih tơ mơ̆n, ñu ih thâo mâo bằng chứng ôh, ih kăn tui ngă ñu. Yua hiăm leh. Anăn ră anei kơ mĭt wa ayŏng adei nao mơ̆ng plei pla ta hơnei lĕ pă nao pă dôk hơnei lĕ, hơnei lu arăng ƀuh rup, arăng pơdah rup anăn yơh. Yuăn pia anăn nói có sách mách có chứng tăm ñu ƀu thâo găl ôh. Yua anăn ñu mâo chung kết tơlơi črông sai bruă pơčih kơ tơlơi ñu hội nghị thượng đỉnh tự do anei lĕ. Tôn giáo anei lĕ. Ta ƀă anih. Anăn anei ñu lĕ anei. Anih ñu yơh. Anih Washington DC. DC. Dựa cao hình ảnh xuống trên các đoàn ở đi Washington DC. Ñu yơh, các ảnh, hình ảnh tù nhân lương tâm, những người đòi quyền tôn giáo, tất cả có hình để thế giới biết chấp nhận, đã xác nhận cái Đảng Cộng sản Việt Nam không được tranh cãi. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi anei kơ mơi kiăng đŭng đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Kơ ta ƀuôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi rup. Leh dơ̆ng mơ̆ng tăm brei tăm dih anăn mơ̆ng hlâo dih. Ƀu djŏ bruă anei ôh ñu ngă sat ta. Ta mâo yap ôh thŭn 75 dih. Ta mâo yap anăn ta yap mă thŭn 21. Truh anei. Leh dơ̆ng mă thŭn 21. Ta kăn mâo rup lĕ mơh. Ta knŏng mâo anăn ta pơdah đuč. Knŏng ta ñu yua anăn nao. Công khai ngầm đuč jing. Ta pô lĕ tlŏp pui kđen, tui pui kđen tlŏp mơ̆ng thŭng đuč. Mnuih riêng gah ôh ƀuh jing. Jing mơ̆ng lăm đuč ôh. Anăn quốc tế lĕ ñu mă bruă tleh. Anăn kơ mâo tŭ sa čô khua, khua phat kđi. Knŏng ha čô đuč nao lĕ kâo ƀuh pô anei pơdjai mnuih. Khua anei yua anăn yơh, khua pô phat kđi yua. Djŏ mơh, ih pơdjai mnuih. Ñu lĕ ih, ih lĕ kâo pơdjai mnuih, yua Yuăn kâo pơdjai mnuih nao. Pô hlei ƀuh kâo pơdjai mnuih. Anăn ta Yuăn pơkăl. Pô phat kđi lĕ anh A anei ƀuh. Ha čô anh A anei ƀuh. Ñu lĕ čô anh A anăn lĕ. Ñu hil pơmŭt kâo. Anăn ñu pơdah lĕ soh kâo, ñu lĕ kâo mâo soh, ñu lĕ kâo soh mơh. Ñu thâo tui ha čô ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ăt tui ñu mơh. Anăn. Ta ƀu dưi ngă ôh, knŏng ha čô mơ̆ng čưng lĕ. Pui ară anei ñu pă. Mâo tŭ apui anăn. Ih pŏk hĭn tui ôk thŏ, apui nao ih pŏk mơ̆ng thŭng lĕ biang čă pih pang mơ̆ng anăn. Hơrbăn hơrbâo kơ mnuih. Ƀuh, tơlơi ñu pơdjai mnuih, ƀuh ñu ngă krư̆ kơ ƀing sat. Krư̆ kơ mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ta, kơ tơlơi đăo. Hăng tơlơi geh găl, lăn ala kiă kriê, tơpul ñu čăm biê ngă lum ta. Ră anei yơh, ñu ƀu thâo ngă ôh jing, ih ƀuh yơh. Knŏng ha čô, pluh čô, dua pluh čô, ñu ƀuh ôh. Ñu lĕ mơi mơ̆ng ngă sat ôh, mơi krư̆ ñu lĕ krư̆ yua kơ ñu soh tơlơi bhiăn mơi, ih ƀuh yơh. Ta lĕ kơ ta hiam lĕ soh tơlơi bhiăn ih, ñu plĕ nao không can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ih ƀuh yơh. Tui dưi ñu mơ̆n. Anăn ră anei ta, anei ayŏng adei mĭt wa ta nao ƀơi anih Washington DC ti pơdah rup ƀơi anăn ta. Tar ƀar kua ta ƀơi anih, ih ƀuh yơh. Ñu pơdah rup ƀuh anăn tăm. Hiăm pă arăng tơña ñu. Arăng kơ yua thăng sơkơi Nguyễn Xuân Phúc, yua plĕ nao sơkơi Tô Lâm. Yua ñu Tô Lâm lĕ ñu khua prŏng kơ kiă kriê ling kahan. Ñu yơh brei quyền mă kơ ană ƀuôn sang čăm biêng kơ plei pla ta. Yua anăn. Lŏ anei arăng thâo ti ñu arăng dah ti ñu hiăm pă anei. Arăng lĕ. Hiăm pă lĕ, anih lăn čar Việt Nam, mđưm đă rah hlâo dih, dôk mtĕk mdar, dôk mdah kơ tlei rngai hăng tlei đăo leh, leh dơ̆ng ƀuh mâo tlei sat kơ ƀuôn sang ôh ñu lĕ. Anăn ră anei ană ƀuôn sang ih pdah rup ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Thậm chí anăn tổng lãnh sự Việt Nam tại Hoa Kỳ, ană plei pla ñu pô yơh, nao ƀai pŏk măng, anăn kăn pŏk lĕ mơh. Kăn bưp lĕ. Anăn ta lĕ bi mă ñu lĕ tổng lãnh sự Việt Nam tại Hoa Kỳ lĕ ñu ƀuh kơ ană ƀuôn sang nao mơ̆ng anih lăn čar Việt Nam. Ñu tŭ jum, ñu hŏk mă kơ ñu tŭ jum kơt kiăng tơña mơi pŏk măng ruă ruê tơña anăn yơh. Săm anei hiăm pă krư̆ măng pơdăp hĭ. Ƀu kiăng nao bưp ôh. Ƀing phuh đeh sang hră, leh dơ̆ng ƀing hiu pdah kơ bruă hŏng tlei keh kal. Ih ƀuh yơh ñu soh kơ tlei phiăn, jing ñu ƀlŏr kơ ñu pô đuč, tlei phiăn anăn. Yua anăn anei kâo kiăng răk kơ tlei Yuăn ƀiă kơ mĭt wa yang tui khăp ing. Yua anăn ñu lĕ anei. Leh dơ̆ng, ñu lĕ đưa các hình ảnh, xương này, tên các tù nhân lương tâm thuộc các tôn giáo khác nhau như Công giáo, Tin lành, Hồi giáo, Ahmadi, Phật giáo, Hòa hảo đang bị cầm tù tại Trung Quốc. Leh dơ̆ng lu anih pơkŏn dơ̆ng ñu lĕ mơ̆ng anăn anei hiăm pă ñu lĕ Algeria, leh dơ̆ng Iran, leh dơ̆ng Malai, Ai Cập, Việt Nam, ih ƀuh yơh. Và kêu gọi sự chú ý của công chúng và khuyến nghị họ ký tên trên như chúng để gửi đến lãnh đạo các quốc gia nói trên hoặc gửi thư và bưu điện tiếp vào tổng lãnh sự các nước để những xem xét các nước này đã chấp hành tự do tôn giáo chưa. Leh dơ̆ng pih păng bruă tự do tôn giáo mơ̆ng anăn wăt kơ mâo tù nhân lương tâm. Anăn anei, ta rvê kơ tlei tự do tôn giáo anei. Kiăng mâo tlei rngai kơ tlei đăo. Ih ƀuh yơh hŏng anei tui anih lăn čar Việt Nam hŏng anei lu năm ñu jơgăn. Brei tlei đăo, dah ih ƀuh brei ta, dah ih tŭ pơ sang ñu brei mơh. Dah ñu lĕ ih ƀuh tui kŭt mŭt ah, tơpul mơh ih đăo pơ sang. Ih năm ƀuh mnuih lu, ăt ñu brei mơh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tự do tôn giáo leh. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ñu lĕ, ƀu djơ̆ ih rei pơ mơi săm ih tŭ, mnuih ih lui rei jơnum pơ mơi anăn mơ̆n. Ih jơnum pơ sang ih tŭ mơ̆n ñu lĕ. Mơi brei ih rngai. Săm dah ih pơƀut mnuih lu, pluh čô pnăp. Mơi kơ quyền bi mă yơh. Ih ƀuh yơh. Ăt ñu brei tlei rngai mơh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anăn anei mĭt sang năng wia plei pla ta lĕ. Pơ kdơ̆ng tlei đăo, ƀu kăn ƀu đuĕ ôh. Pơ ñu yap tù nhân lương tâm. Tù nhân lương tâm anăn kơ či pơhiăp anăn. Ƀing tlei pơmĭn. Lương anăn tâm, anăn tlei pơmĭn kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Ta kiăng hiăm pă tù nhân lương tâm, tlei pơmĭn ta kơ ta kiăng tlei rngai, tlei đuĕ hiu, tlei bi ƀơ̆ng, tlei lăn ala anei yơh. Pơ ñu mă, leh ñu čăm pia ñu mă krư̆, ñu yap tù nhân lương tâm ñu mdê mơh. Ñu yua tù, ñu yua tự do tôn giáo anăn ñu mdê mơh. Anăn ñu yap là một trong tù nhân lương tâm. Anăn ñu lĕ anei, anei. Ñu lĕ anăn hướng về hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo 2002, tiếng nói của các người tị nạn Hmông. Leh dơ̆ng hướng về hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo như 2002, tuần hành cho các tù nhân lương tâm, dua bit. Leh dơ̆ng hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo quốc tế nói thêm về thánh thất Cao Đài ở miền Bắc Việt Nam, miền Nam, hướng về hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo, hoạt động của đoàn tín đồ Cao Đài. Lu mơ̆ng anăn dơ̆ng, leh dơ̆ng mơ̆ng anăn wăt mnuih ƀing pôl ƀuôn sang Dega mơ̆ng tơña ta. Kơ tlei anăn pơdah kơ tlei ngă sat anei. Yua anăn yua kơ tlei ñu dôk dơ̆ng, ñu dôk găl, ñu dôk dăp kơ tlei ră anei, kơ mă bruă kơ ană ƀuôn sang ta hiăm pă. Anăn kơ mơi kiăng răk brei ih thâo, ƀuh klă mĭt wa yang tui khăp ing. Anăn ñu lĕ một hoạt động liên quan đến hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo quốc tế 2022 sẽ thu hút nhiều sự chú ý của cộng đồng quốc tế, tuần hành cho các tù nhân lương tâm tôn giáo, nhất như ở Tây Nguyên. Lê Tuấn vào sáng ngày 28 tháng 6 vừa qua đã thảo luận về nhân quyền, về tôn giáo ở Việt Nam. Trong đó, mấy năm trước, Việt Nam đã khẳng định trong luật pháp Việt Nam đã thực hiện tự do tôn giáo và bình đẳng, tự do tín ngưỡng, tự do báo chí, tự do hội họp. Ƀuh yơh, ñu lĕ. Săm mâo tự do tín ngưỡng, tự do hội họp mâo leh, ka mâo. Dân bàn, dân kiểm tra ñu ka mâo sa mta lĕ kơ. Yua anăn kơ mơi pdah anei pih păng arăng čŏng ket kơ tlei anei lĕ. Ta mâo tơčăng hmăng prŏng, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Ta năm kdŭn mâo huĭ kơ ñu sa mta lĕ kơ. Đưm đă rah hlâo ñu mdêč, ñu mdar. Tơ kơ mâo lĕ đưm đă rah hlâo dih. Mĭt wa ayŏng adei lĕ khua đưm dih. Ñu nao pdah anăn, knŏng ha čô pô phat kđi, leh ha čô ñu đuč. Anei yơh, ñu ka ƀu công khai tơ ƀuh jing. Ha čô ñu đuč jing. Anăn anei Việt Nam knŭk kna Đảng Cộng sản anei, ñu dôk kal tui. Anăn tlei mnêč Yuăn lĕ tơ kơ pun tăm, kơ mrui tlei hdĭp kơ mnă mnuih. Mơi dôk sang krư̆. Ñu djă điện thoại măng trại, tăm dôk măng phòng, tăm phòng đơ lĕ, đơ lĕ, net đuč. Phòng mơi dôk 40 čô. Ñu djă điện thoại ƀơi tơngan tăm yơh. Ñu plĕ ƀơi tơkai tăm công an mâo mă, ƀing công an mâo mă anăn, ƀing trực trại mâo mă hiưm pă. Ñu lĕ ñu mâo ƀơi bằng chứng ih, ƀuh yơh. Công an ƀuh ñu djă ƀơi tơngan knŏng ha čô công an đuč, čô công an đuč ƀuh ñu djă anăn. Ăt ƀuh mâo tlei tui lei. Dah mia čô năm čô công an ƀuh ñu djă điện thoại anăn. Ñu ră mă, ñu chấp nhận ñu soh. Anei ha čô công an đuč ƀuh, anăn mia čô pă čô dih ƀuh, ha čô công an đuč ƀuh, ñu kăn tui mă lĕ. Ñu kăn tui, công an kăn tui mă tlei soh ñu mơ̆n. Knŭk kna Yuăn mâo pha riâo ôh mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Ha čô ơi khua ta nao pdah bruă anăn lĕ. Ha čô pô phat kđi. Yuăn tơ ñu mdêč tui. Ñu lĕ mơi mâo kơ ƀai bằng chứng mơi, ih lĕ mơi pơdjai kơ ană ƀuôn sang. Ƀuh yơh. Ih lĕ ƀai bằng chứng mơi tơ čuă ƀing đăo. Ƀai bằng chứng kơ mơi lĕ mă lăn ala Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Ñu bkal nao yơh. Arăng hrŏ tăng tăm lĕ ñu plĕ mơ̆ng luật quốc tế tăm ñu nao. Ƀuh yơh. Quốc, pô phat kđi ƀuh thâo tĕ jing. Anăn jing ha čô. Pơ ră anei anăn 2022 anei hiưm pă arăng mă bruă anei. Arăng brei tuần hành tăm yơh. Ñu yua hướng về hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo tăm arăng brei dah công khai thế giới anei thâo. Ih ƀuh yơh. Mông anei lah ñu djai kơ drô ñu kơ thâo năng ngă sam rak. Yua anăn anei mĭt wa khăp ing kơ tlei kơ ruă ruê anăn ta mâo čang hmăng. Ta năm kdŭn năm huĭ sa mta lĕ kơ ta nao hŏng tlei keh găl. Yua dah anei tar ƀar mnuih lĕ thâo krăn. Phung Yuăn, phung roh anei lĕ, ñu čăm piêng pơjing kơ ƀing đăo, mă lăn ala, leh dơ̆ng lu tơpul đăo pơkŏn ñu ngă sat. Ƀu djơ̆ riêng kơ Tin Lành, ƀu djơ̆ riêng kơ Công giáo, ƀu djơ̆ riêng kơ Cao Đài ôh. Wăt kơ ană mnuih ƀuôn sang ta rơkâo kiăng tlei keh găl ñu mă krư̆ mơh. Yua anăn mông anei kơ hŏk ăt, ƀuôn sang khăp ing, tơdah ƀing ih mơ̆ kơ ruê ka ƀu tŭm nŭm ôh, tơ kơ mơ̆ ruă ruê hơnei anăn. Knŏng ha čô dôk pdah ñu dôk pdah tui. Anei rĭm čô mnuih ta dôk pdah rup. Pdah anăn. Yuăn pia nói có sách mách có chứng, ñu yua một mặt ba lời. Mông anei ñu ƀu thâo nao lač tranh cãi pô lăn ka. Anăn mơ̆ng mnĭt mông mơi đung đĭ, kơt ih ƀuh mơi hiăp ruê ka ƀu tŭm nŭm ôh ih prai, kah phung, kah pha lu mnuih phung kăn, brei thâo kơ tlei phing prŏng krăp mnĭt mông.